ماشاءاللہ۔ السلام علیکم ویور، کیا حال چال ہے؟ امید کریسوں دوست احباب تندرست فٹ فاٹ ہوسن۔ اڄ دا ماشاءاللہ خوبصورت جے ولاگ، خوبصورت جے نظارے سرائیکی کلچر دے۔ کون ہیں یہ لوگ؟ ویور تے ماشاءاللہ اڄ دا خوبصورت جے صبح دی آغاز نال کرینے ولاگ شروع۔ یوٹیوب چینل سلیم کھوکھے آلا، بھرا تہاݙا سپیشل پرسن۔ تے خوبصورت جے ولاگ کریسوں شروع، تے مزید تساں ساݙے نال رہسو، جڑے رہسو، محبتاں کریسو۔ تے تہاکوں سرائیکی نظارے پیارے پیارے خوبصورت جے ݙکھے۔ پیارا بݨا کھڑے، خوبصورت جیہا لیول دار ویور۔ تے ویدر دا بڑا کمال بݨا کھڑے، خوبصورت جیہا، پیارا جیہا۔ ݙیکھ کے کمنٹ کر کے ساکوں ݙسو تہاݙے علاقے ویدر بݨے کہ ویدر نئیں۔ صبح صبح دا ٹائم ہے، صبح صبح دے نظارے ہن، گھر کھڑے ہیں تے لش پش کر کے چلدے پئے ہیں ٻاہر۔ تے ٻاہر چل کے تہاکوں نظارے ݙکھینے۔ خوبصورت جیہا یوٹیوب چینل سلیم کھوکھے آلا، ایکوں کرو لائک، ایکوں کرو سبسکرائب، ایکوں کرو فالو۔ نہیں۔ دوستاں احباباں کول شیئر کریسو، ساݙی ویڈیو انہاں تک پہنچاؤ، ݙکھاؤ ماحول ݙکھ۔ میں تمہارے باپ کا نوکر نہیں۔ سارے پیارے پیارے ݙکھینے تہاکوں، تے مزید تساں محبتاں کرو ساݙے نال۔ چلدے ہیں ٻاہر، ٻاہر چل کے نظارے ݙکھینے۔ سرائیکی کلچر، پاک ویلیج لائف، خوبصورت نظام، سرائیکی ماحول۔ ٹوٹل سرائیکی ویور، کوئی نہیں کرݨی تے صرف سرائیکی آواز ݙکھاوݨی ہے۔ تے باقی امید کریسوں سارے یار دوست احباب دیس پردیس آلے سب تندرست فٹ فاٹ ہوسن۔ اڄ دا ماشاءاللہ خوبصورت جیہا ولاگ تے مزید ہی تہاکوں پسند آسی۔ تے باقی چلدے ہیں ٻاہر، ٻاہر چل کے تہاکوں ماحول ݙکھینے خوبصورت جیہا۔ سورج ایݙوں غروب تھیندا ودے، اے سوری کجھ نکلدا ودے، غروب نہیں تھیندا ودا۔ بادل چھائے ہوئے تے بڑا پیارا نظام بݨا ہے۔ تے ایݙوں سارا خوبصورت جیہا درخت وی نال کھڑے تھئے۔ A few moments later. ماشاءاللہ ویور ٻاہر آ پہنچیاسے تے ٻاہر دا نظارہ اس طریقے، سامݨے ٻال پتنگ اݙیندے کھڑن۔ اے بہار دی موسم ہے تے پیچا لائی کھڑن، ویور ݙیہدے پئے وے نا۔ تے مجاہد ملنگ صاحب ہوری وی سئیں پتنگاں درویندے پئے ہن۔ سامݨے خوبصورت جے نظارے، خوبصورت جے نظارے دے وچ کھڑ کے ٻال پتنگ اݙیندے کھڑن۔ اے وی بڑا پیارا نظارہ ہے۔ کیا کہنا، کہنا کیا چاہ رہے ہیں بھائی آپ؟ نا خوبصورت جیہا نظارہ ہے تے ایݙوں ماشاءاللہ ساݙا چوک ہے پیارا جیہا۔ ساݙا کیبن ہے چوک توں ہٹ کے۔ سلیم کھوکھے آلا، اے ہے ساݙا کھوکھا۔ پوچھا میں نے کچھ؟ لوہے دا کھوکھا ہے ساݙا تے بڑا لش پش ساݙا شوق ہے ماشاءاللہ۔ تے سامݨے ٻال، بہار بسنت دا موسم ہے تے اتے بدل، ویدر کمال ہے ویور۔ اڄ دا ویدر دل خوش کیتی کھڑے، خوبصورت جیہا ویدر ہے، بادل بݨے ہن، دھپ دا نام نشان کینی تے بڑا پیارا اور چٹپٹا موسم ہے ویور ماشاءاللہ۔ بدل چیک کرو، بڑا پیارا نظام ہے تے اتے خوبصورت جیہی بہار آ چکی ہے۔ گرین گرین موسم، گرین گرین پودے، گرین گرین نظارے، بڑے پیارے پیارے اور خوبصورت جیہے ݙیکھدے پئے وے نا۔ کیونکہ اے جیڑھے اتے ککر ہن نا، پتہ نی کیڑھے ککر ہن، اے اس بہار اچ آ چکے ہن۔ تے اللہ پاروں خیر، ٻئے درخت سارے سامݨے جیڑھی اساں کٹنگ کرائی ہے درختاں دی، اے وی بہار اچ آہستہ آہستہ کر کے آ ویسن۔ تے ساݙی ٻیری دی وی کٹنگ کرائی ہے، ٻیری وی انشاءاللہ آ ویسی بہار اچ۔ تے ویدر کمال ہے، خوبصورت ہے، پتنگ او سامݨے پتنگ ڳیا کھڑے وے۔ اے اتھے سامݨے مجاہد ملنگ صاحب ہوری کھڑن تھئے۔ ڄال دی وی ول اساں کٹنگ کرائی ہئی، ڄال وی بہار اچ آ ویسی اللہ پاروں خیر۔ تے باقی محبتاں کریسو، نال جڑے رہسو، خوبصورت جے نظارے ݙکھیسوں تہاکوں سرائیکی کلچر دے، پاک ویلیج لائف دے۔ بھرا تہاݙا آپ سپیشل پرسن تے پیارے پیارے نظارے۔ اے سامݨے ٻال کھڑن تھئے، ہک او کھڑے، ہک اے کھڑے، اے مجاہد ملنگ صاحب کھڑن۔ اے سامݨے گڈا اݙدا ودے، کیا بات ہے ویور۔ تہاکوں زوم ݙکھیاں نا کر کے۔ اے گڈا ہی وے۔ کیا بات ہے ویور۔ میں آہداں کیا بات ہے ویور۔ اساں جیلے آپ بچپن ساݙا ٻال بجیکا گزریا ہے نا، تے اساں اوں ٹائم کے پتنگ اݙیندے رہے سے ماشاءاللہ۔ تے اڄ اساں پتنگ کینی سے اݙیندے، ساݙے نال دے دوست احباب اݙیندن تے اساں تے ماشاءاللہ روزی مست ہیں، کیونکہ پیٹ پالݨا بڑا مشکل ہے۔ تے دعا کیتی کرو۔ اللہ پاک ساݙی روزی برکت پاوے، ساݙے یوٹیوب چینل کوں وی اللہ پاک کامیاب کرے، تاکہ میں پیارے پیارے خوبصورت جے ویدر تے خوبصورت جے سرائیکی کلچر دیاں ثقافتاں ݙکھائیاں کروں۔ مجاہد صاحب ہوری آندے پئے ہن، انہاں دی سݨدے ہیں کیا آہدن۔ تے باقی میݙے خیال انہاں کوں پتہ لڳ ڳیا کہ ساݙا ولاگ سٹارٹ ہے، ویڈیو سٹارٹ ہے، کیونکہ موبائل اساں ہتھ چاتا ہوئے نا، اے ول نوٹ کریندے، چیزاں کوں نوٹ کر کے تے ہݨ چھٹا آندے ویور ݙیہدے پئے وے نا۔ تے باقی ایویں محبتاں کرے، انجوائے کرے۔ تہاکوں پیارے پیارے سرائیکی ولاگ ݙکھیسوں رہندے، پہنچیاں ہن ہستیاں۔ آئیے، آ ڳئے وے سوہݨا؟ ہاں۔ چلو سلام کر چھوڑو سارے ویوراں کوں۔ سلام تھی ڳیا۔ تے اݙے کیݙے ڳئے ہاوے اڄ؟ اے ݙیہدے پئے وے نا ویور، آہدے میں سئیں پتنگ اݙاوݨ ڳیا وی۔ ماشاءاللہ۔ ٻیا سب خیریت ہے؟ سب خیر خیریت ہے؟ جمعہ شمعہ پڑھ لیے؟ تے چلو فیر۔ بات ہے سر، کیا؟ چلو ٹھیک ہے ویور، ایہ بس دی انتظار ہے، جین٘دی بس آسی تے ولے کم شم کریسوں۔ تے باقی نال جڑے رہسو، محبتاں کریسو، کمنٹ کریسو، سبسکرائب کرݨا بھلݨا نہیں ساݙا چینل۔ تے مولوی مجاہد کوں ݙیکھ لو، ایہ بڑا پیارا جیہاں وے۔ لو ویور، ماشاءاللہ خوبصورت جیہے ولاگ نال لڳا حاضر تھی پئے ہیں تے کرکٹ دا میچ جاری ہے، کرکٹ دی آمد و رفت جاری ہے۔ اے لو ویور، شاٹ لڳ ڳئی تے ماشاءاللہ کرکٹ دا میچ ݙیہدے پئے ہیں، انجوائے کریندے پئے ہیں، تساں وی انجوائے کرو۔ اساں آکھیا اپݨے پیارے پیارے ویوراں کوں ماشاءاللہ کرکٹ دا میچ ݙکھاؤں۔ خوبصورت جیہا نظارہ، خوبصورت جیہا ولاگ تے خوبصورت جیہا کرکٹ دا میچ۔ باقی ماشاءاللہ کرکٹ دے میچ تے بڑے تھیندے پئے ہن، ٹی ویاں تے ݙیہدے وے۔ ماشاءاللہ ساݙے ولاگ تے وی انجوائے کیتا کرو کرکٹ دا میچ۔ پی ایس ایل آئی تے فلاݨا فلاݨا میچ تھیندا پئے، اتھے وی انجوائے کیتا کرو۔ تہاکوں پیارے پیارے سرائیکی ولاگ، سرائیکی کلچر دا ولاگ کرکٹ میچ دے نال ݙکھیسوں، تہاکوں پسند آسی، مزید جڑے رہو، محبتاں کرو۔ کرکٹ دا میچ بڑا وی آئی پی پھٻا کھڑے تے ویور اساں آپ بڑے مست تھئے بڑے، تساں ݙیکھو۔ اے کھلاڑی بدل ڳئے ہن ویور، تے چھکا چوکا لڳدا پئے تے تساں نال جڑے رہسو تے مزید تہاکوں محبتاں کرویسوں، جڑے رہو نال، ݙیہدے رہو۔ بڑا پیارا اور وی آئی پی ویور، خوبصورت جیہا ولاگ تے ماشاءاللہ سرائیکی کلچر دا۔ کرکٹ دی چس چیندے پئے ہیں، اساں اپݨے پیارے ویوراں کوں وی ݙکھیندے پئے ہیں، کیونکہ اساں محنت فل کریندے پئے ہیں۔ اللہ پاک ساکوں کامیاب کرے تے کرکٹ والے فل کامیاب ہن، کرکٹ کوں لڳے پئے ہن، چھکے چوکے ماری پئے ہن تے اساں ݙیہدے ٻیٹھے مست ہو کے۔ تے مزید تساں وی ݙیکھو مست ہو کے تے بڑا ولاگ چس تھیوݨ آلے۔ کیا بات ہے ویور، میں آہداں کہ ماحول ہے کرکٹ دا میچ۔ ویور، اے وی سرائیکی کلچر دی شان ہے، کیونکہ کافی سٹوڈنٹ، کافی سڄݨ ٻیلی سارے کرکٹ آلے ہن، شوقین ہن۔ اے انہاں واسطے خاص ولاگ ہے ساݙا پیارا جیہاں۔ کرکٹ دا میچ، بال آندی پئی ہے، ݙیہدے ہیں کیا کریندے۔ او لڳ ڳیا وے چوکا ویور، او سامݨے ڳئی ہے اس بھائی کول۔ تے ایویں انجوائے کیتا کرو ساݙا ولاگ، تہاکوں پسند آسی ماشاءاللہ جیہاں، خوبصورت جیہاں۔ شاٹ ہے، ڳیا ویور۔ ویور عوام لڳی پئی چھکے چوکے تے، او تیری خیر ہووے۔ بالر دے ہتھ تے بال لڳ ڳئی بڑے زور دی۔ اوئے اوئے، بچ بچا تھی ڳیا ویور، بڑا میچ بڑا کمال، دلچسپ تھیا پئے، پھٻا پئے میچ کمال دا۔ ویور، موٹر سائیکلاں وی لڳیاں ہوئیاں ہن، عوام ٻیٹھی ہے لین دے اتے پٹڑیاں تے، انجوائے کریندی پئی ہے میچ۔ تے تساں وی انجوائے کرو ساݙے ولاگ تے، بڑا پیارا جیہا خوبصورت جیہاں۔ ٹھنڈیاں ٹھنڈیاں ہواواں چلدیاں پئین ویور، تے میں آہداں کہ چس کروائی پئے میچ، انجوائے کریندے پئے ہیں، نال اپݨے بھراواں کوں وی، ویوراں کوں وی، پیارے پیارے بھراواں کوں وی ݙکھیندے پئے ہیں ولاگ۔ سرائیکی کلچر دی خوبصورتی ہے۔ تے پیارا جیہا کمنٹ کر کے ساکوں ݙسا کرو، ساݙا ولاگ تہاکوں پسند آندے کہ نہیں آندا، کوئی اپݨی رائے ݙے چھوڑی کرو۔ چینج کیتا کروں کہ ولاگ کوں چینج نہ کیتا کروں ولاگ، کیونکہ سرائیکی کلچر دے اساں سرائیکی نظارے ݙکھاوݨے ہن، خوبصورت جیہے پیارے پیارے۔ سپیشل پرسن ہے، جتنی کوشش کرینے اچھی توں اچھی، اچھا توں اچھا ولاگ بݨا کے تہاکوں ݙکھاؤں۔ تے باقی دعاواں ساکوں یاد رکھا کرو، تہاکوں پیارے پیارے خوبصورت جیہے نظارے ݙکھیندے رہوں۔ ویدر بڑا پیارا کمال دا ہے، خوبصورت جیہا، عوام چھکے چوکیاں دے۔ اے لو سر، وائیڈ بال تھی ڳئی ہے۔ وائیڈ بال تھی ڳئی ہے تے لڳ ڳیا آؤٹ۔ لو ویور جی، مبارخاں ہوون، ساݙا ہک مولانا صاحب آؤٹ تھی ڳئے تے ولاگ میں آہداں پھٻا پئے تے تساں نال جڑے رہو۔ محبتاں کرائے، پیارے پیارے کمنٹ کر کے ݙسائے ساکوں، تساں ساکوں ݙسائے ولاگ پسند آندے کہ نہیں آندا۔ سرائیکی کلچر دی خوبصورتی، ولیج لائف۔ اساں ویور اتھوں جگہ چینج کر گھدی ہے، بالاں بار بار آندیاں پئین تے اساں آکھیا لڳ نہ پووے ساکوں گیند، تے بال لڳ نہ پووے تے شاٹ لڳ ڳئے، اوئے ہوئے ہوئے، آؤٹ تھیوݨ توں بچ بچا تھی ڳئے۔ تے اساں اپݨی جگہ چینج کر کے ٻئی جگہ تے آ ڳئے، اساں آکھیا بال لڳ ون٘ڄے تے اچھی ڳالھ نہیں ہوندی۔ تے ماشاءاللہ باقی تساں ݙسو، پیارا جیہا ولاگ سرائیکی دا، سرائیکی نظاریاں دا۔ اڳاں چلدے ہیں، ماحول تہاکوں اڳاں وی ݙکھیسوں پیارا جیہاں۔ باقی بور نہ تھیوائے ساݙے ولاگ تے، انجوائے کیتا کرو، محبتاں ونڈیاں کرو، تہاکوں اڳاں وی خوبصورت جیہاں ولاگ ݙکھینے ہیں۔ کیچ تھیندا پئے ویور، اوئے ہوئے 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 ہوئے۔ ویور کیچ تھیندا تھیندا چھٹ ڳیا ہتھ اچوں۔ تے سنگل ڈبل کر کے تے اڳلی عوام نے ویور میں آہداں چس بݨا ݙتی نے۔ اڳاں ویور اڳلے نظاریاں تے آ ڳئے، خوبصورت جیہے نظاریاں تے۔ سرائیکی گندم، گندم ماشاءاللہ ساݙے گاؤں وچ تیار ہن، سٹیاں ٻاہر آندن۔ ایݙوں خوبصورت جیہا نظارہ ہے، سورج غروب تھیندا پئے بڑے پیارے جیہے لیول نال، بڑا پیارا جیہا موسم ہے تے بڑا پیارا ہی نظارہ ہے۔ گندم بڑی پیاری جیہی گندم ہے، تے گندم دی کٹائی عنقریب تھیوݨ والی ہے، تے گندم دی کٹائی وی یار دوست احباباں کوں ݙکھیسوں سرائیکی۔ ویلکم ٹو بیک ویور، ماشاءاللہ تہاݙا بھرا واپسی آ ڳئے کافی دیر دے بعد، خوبصورت جیہے نظاریاں نال، پیارے پیارے سبزے دے نال، پیارے پیارے گرین ماحول دے نال۔ تے میں آہداں ایݙوں ماشاءاللہ ساݙی لاری آ ڳئی، کیا بات ہے ویور۔ لاری جیڑھی گزر ڳئی ہے، اوندا ذکر کیتے۔ سمجھ رہے ہو؟ سمجھ رہے ہو؟ ماشاءاللہ اوندا ذکر کیتا ہے۔ تے امید کریساں تہاکوں اڄ دا ولاگ ساݙا سرائیکی نظاریاں دے نال نال، خوبصورت جیہے ویدر دے نال، خوبصورت جیہے پیارے پیارے موسماں دے نال۔ ماشاءاللہ ویور، ماشاءاللہ نظارہ چیک کرو کیسا پیارا ہے۔ اللہ پاک ہر مسلمان کوں ایہ نظارہ ݙیکھݨ دی توفیق فرماوے۔ خوبصورت جیہا ویدر تے خوبصورت جیہا پیارا جیہا ماحول۔ تے باقی نال جڑے رہو، تہاکوں پیارے پیارے سرائیکی کلچر، سرائیکی نظارے ݙکھیسوں راہندے۔ یوٹیوب چینل سلیم کھوکھے والا ولیج لائف سبسکرائب کرݨا بھلݨا نہیں۔ ساݙا کیبن کھلا ہے ماشاءاللہ۔ تے شہزاد بھائی کیبن دے اندر لائٹنگ جلیندے پئے ہن۔ تے بڑا پیارا ماحول ہے، ویور ݙیہدے پئے نا۔ خوبصورت جیہاں نظام ہے۔ تے باقی محبتاں کرائے، پیارے پیارے کمنٹ کرائے، خوبصورت جیہے ولیج لائف دے۔ اساں ذرا واکر گھمیندے پئے، واکر گھم گھما کے تے اساں سدھے تھی ڳئے۔ تے باقی امید کریسوں تہاکوں اڄ دا ولاگ ساݙا پسند آسی۔ باقی جڑے رہسو، محبتاں کریسو، پیارے پیارے کمنٹ کریسو۔ تے باقی ݙیسو اڄ دے ولاگ نال ساکوں اجازت، کل خوبصورت جیہا پیارا جیہا ولاگ گھن کے آسوں حاضر۔ تے خوبصورت جیہے ولاگ نال، اللہ حافظ۔ بس بیٹا، بہت بڑھیا۔